Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 28, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan hong mi pawl tla cu: CDF Mindat in Chinmi pakhat an kai. Paku ramṭhen ah ralhrang minung 18 an thenfai. Banmaw khawpi ralhmai camp hrekkhat an la thei zo. Mizoram thlang ah sungrit theih si ruangah minung 29 an thi. ASEAN sungtel ram pawl in Myanmar ram hrang hmalaknak nei tum. Israel ih bomb thlakmi ah Palestine mi 54 an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Mindat in Chinmi pakhat an kai. Chin ramkulh Mindat peng sungih hmunram pali, Dai hmunram, Maki Ingnu khawpi ih Chinmi minung pakhat cu Chin dothlennak sualtu pawl kom pakhat a simi CDF Mindat pawl in an kai, tiah kaihkhih tongtu thawn a naivai umtu pakhat cun a sim. Hmunram umtual sung mipi pawl ih an sim dan vek a si le CDF Mindat ih an kaihmi hi Maki Ingnu khawpi ih a um, kum 27 mi Hung Nai Sui a si. A liamcia May ni 24 sun ah Hung Nai Sui cu CDF Mindat ih Commander in Chief Thang Chun Phe in kaihkhih theinak thu a pek hnu ah Battalion 6 ralkap pawl in an kai. Korea ram ih um Leising khuami Chan Te cun amah ih Facebook cahmai par ihsin nasa zetih a ṭihter hnu ni thumnak in kaihmi a si. Ziang ruangah tu vekin an kai timi cu theihfiang a si lo nain thuhla pakhatkhat a neih ruang khalah a si thei, tiah kaihkhih tong Hung Nai Sui ih rualpa cun a sim. CDF Mindat ih an kaihmi Hung Nai Sui cu Chin ramkulh Mindat peng Chuk khua an khum ih a unu thawn May ni 27 zanlam tiang ih an biak awk ahcun a harhdamnak lam a ṭhat thu theih a si. CDF Mindat ralthuam kai pawl in kaihmi Hung Nai Sui hi Chin National Front, CNF thawn a naivai umtu le ṭha zetih pehtlaih awknak neitu a si tikah thuvai vuan le a dik lo lam in thuhla khal a suak thei. CDF Mindat ih cangvaihnak le hmalaknak tinkim khal CNF hnenih a sim thei ruangah tu vekin CDF Mindat pawl ih an kaihnak khal a si thei, tiah Maki Ingnu khawpi ih umtual sung mipi pawl cun an sim. Hung Nai Sui an kaihnak thu thawn pehpar aw in thu fiangfai thei dingah CDF Mindat Commander in Chief Salai Thang Chun Phe hnenah phone thawn pehtlaihnak kan tuah nain zianghman thulai theihsalmi kan nei hrih lo. A liamcia February ni 9 sun khalah CNF thawn a naivai umtu le ṭha zetih pehtlaih awknak a tuahtu Chin ramkulh Mindat peng Amlawng khua sungih Roman Catholic Father Pin Sin Chia, France Ki Hung khal CDF Mindat pawl in an kai ih tuihsun ni tiang an thlah hrih lo, tiah hmunram umtual sung mipi pawl cun an sim. Paku ramṭhen ah ralhrang minung 18 an thenfai. Paku ramṭhen Ciauci khawpi Tawngsu khua ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu nasa tukin kan rak do ih cumi ah ralhrang minung 10 kan thenfai thei tlunah ralhrang minung pasarih nunglai in kan kai ngah, tiah Falcon Guerrilla Force cun May ni 27 zanlam ah an sim. Dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl ih an sim dan vek a si le a liamcia May ni 19 sun ah Ciauci khawpi kiang Tawngsu khua ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu nasa tukin kan rak do. Kap hnih karlak do awknak sungah ralhrang minung 10 kan thenfai ih ralhrang minung pasarih nunglai kan kai thei tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi kan nei. Ralhrang lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah dunglam ah an sip thluh ih May ni 27 zan tiang Tawngsu khua cu kanmah mipi ralkap pawl in kan kilbet a si. A tlun ih ralhrang do awknak sungih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Falcon Guerrilla Force, KNLA Battalion 8, Battalion 9 le a dang ralthuam kai pawl ṭangkhawm ih kan domi a si, tiah ṭangkhawm mipi ralkap lam cun an sim. Cuvekin Paku ramṭhen Ukphu peng Thamping kung khua ih umhmun khuartu ralhrang kawngsil pawl ih Buyung Suket cu kannih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in luhcil in kan do ih cumi ah ralhrang umhmun khuarnak kan lak thei tlunah ralhrang minung pariat kan thenfai ngah ih ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi khal kan neih tlunah ralhrang pawl umhmun khuarnak cu meisa thawn kan urkangsak thluh, tiah Tayawati District Battalion 3802 Division 4 ih ṭuanvo neitu pakhat cun May ni 27 zanlam ah a sim. Anih cun a liamcia May ni 25 zinglam nai 6 ah Ukphu peng Paku Yuma kiang ih Thamping kung khua Buyung Suket ih ralhrang thazaang mipum 30 tlun umnak cu kannih Tayawati District Battalion 3802 Division 4 Meau Piocia pawl kom sungih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in luhcil in kan va domi a si. A tlunih ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang council pawl hnen ihsin 60 mm bomb 12, kutvawr bomb panga, 5.56 carek 300 le raldonak hrangih hman pawimawhmi khal tampi kan laksak tlunah, ei in pawl khal kan laksak ngah a si, tiah Tayawati District Battalion 3802, Division 4 ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Banmaw khuapi ralhmai camp hriatkhat an la thei zo. Kachin ramkulh Banmaw khuapi lak doawknak cu May ni 26 zinglam ihsin nasa tukin a sosang ih, ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang council pawl ih ralhmai camp hriatkhat kan laksak ngah zo a si, tiah Kachin Independent Army, KIA cun an sim. KIA thuthang pawl ih an phuan dan vek a si le Banmaw khuapi lak doawknak ah ralhrang council pawl in netabik umhmun an khuarnak headquarter pi a simi Sakakha 21 kiangih Wilai riahbuk tel in ralhmai camp tampi kan laksak ngah zo. A liamcia May ni 20 sun ah ralhrang council pawl ih bomb thlaknak helicopter pahnih kan rak kah thlaksak hnu ah can malte sung doawknak kan rak cawl lawk. Asinain May ni 26 zinglam ihsin Sakakha 21 kiangah nasa tukin doawknak kan fehpi sal. Ralhrang council pawl cun sniper, ralthuampi, drone le raldonak vanzam khal nasa tukin an hmang. May ni 26 sun hi vanruahti a tlak tikah vandur khal a sah zet. Cutingin kap hnih karlak ah nasa tukin doawknak a suak. Ralhrang council pawl hin Wilai riahbuk ah hngetkhauh zetin umhmun an khuar. Asinain cui riahbuk cu ralhrang council kut sungin felfai tein kan la thei zo. Ralhrang council pawl cu Wilai riahbuk tel in innsang pipi sin humhim awknak an la ih, hmailam kan nor thei lonak dingah nasa tukin in kham. Tu ahcun ralhrang council pawl in netabik umhmun an khuarnak Sakakha 21 kan thleng zo. A rei hlanah Banmaw khuapi cu ralhrang council kut sungin lak thei kan tum. A liamcia May ni 20 sun ah Banmaw khuapi sungih ralhrang thazaang bet a tumtu ralhrang council pawl ih helicopter pathum sungah pahnih cu kan kah thlaksak ngah ih, pakhat tu cu hman awk ṭha nawn loin meisa thawn a kang thlu. Cumi cu KIA thuphuangtu ralbawi Naw Bu khal ih a nemhngetmi a si. Asinain thuneihnak latu ralhrang council pawl cun hi helicopter hi KIA pawl ih an kah thlakmi a si lo, a cetlam ciangkuang lo ruangih a tlapuakmi a si, tiah dik lo zetin thuthang an thehdarh. Tuiṭum cu Banmaw khuapi lak doawknak ihsin dunglam ih sip kan tum nawn lo. A net tiang ralhrang kan do ding a si. Banmaw khuapi lak doawknak cu KIA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia ni 4 December 2024 kum ihsin kan rak fehpi. Khuapi lak doawknak sungih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl ta cu kannih KIA, KPDF, PDF, MOD, KNAB, ABSDF, AA le KIA Gorkha pawl ṭangkhawm ih kan domi a si, tiah KIA thuthang cun an thusuahmi sungah an tarlang. Mizoram thla 5 sung rit theih si ruangah minung 29 an thi. India ram Mizoram kulh sungah tui 2025 kum January ni 1 ihsin May ni 27 tiang thla 5 sungah thil ṭha lo rit theih si hmangtu minung 29 an thi, tiah hmunram um thuthang cun May ni 27 zanlam ah an phuang. India ram Mizoram kulh rit theih si dokalhtu pawlkom pawl ih an sim dan vek a si le tui 2025 kum sungah thil ṭha lo rit theih si ruangah tualsung mipi minung 29 an thi. Rit theih si ruangih nunnak liamtu minung 29 sungah mipa minung 24 le nunau minung panga an si. A liamcia 2024 kum, kum khat sung lawngah India ram Mizoram kulh sungah thil ṭha lo rit theih si ruangah minung 67 an rak thi. Rit theih si ruangih nunnak liamtu minung 67 sungah mipa minung 58 le nunau minung pakua an si. Mizoram kulh sung thil ṭha lo rit theih si ruangih nunnak liamtu a tam bik hi bingrang hmannak ruangih nunnak liamtu pawl an si ih, bingrang le a dang rit theih si pawl cokrawinak khal ih nunnak liamtu an um. A liamcia kum 1984 ihsin tui 2025 kum sungah India ram Mizoram kulh sungah thil ṭha lo rit theih si ruangih nunnak liamtu minung 1908 an um. Rit theih si ruangih nunnak liamtu minung 1908 sungah mipa minung 1677 le nunau minung 231 pawl an si. A liamcia kum 1984 ihsin tui 2025 kum sungah hin, 2004 kum khat sungah rit theih si ruangih nunnak liamtu an tam bik kum a si ih, A liamcia 2024 kum khat sung lawngah, rit theih si ruangah, minung 143 an rak thi, tiah India ram Mizoram kulh rit theih si dokaltu pawlkom lam cun an sim. ASEAN sungtel ram pawl in Myanmar ram hrang hmalaknak nei tum. Myanmar ram hrang hmalaknak nei dingah ASEAN pawlkom sungtel ram pawl ih telpinak cu ASEAN Chairman, Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim cun lungawi thu a sim hnuah ASEAN sungtel ram pawl in Myanmar ram hrangah kan ti theinak zawn ciar in kan telpi ding a si, tiah a sim. ASEAN Chairman tla cu ralhrang hotu Min Aung Hlaing thawn a liamcia April thla ah khan Bangkok khuapi closed-door thurelnak ih tonsuahawknak an neih tlunah National Unity Government, NUG ih caan karlak President Duwa Lashi La thawn khal online par ihsin closed-door thurelnak an rak nei. ASEAN Chairman Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim cun Myanmar ram sung buainak le tualsung mipi pawl ih harsatnak kan cinfel theinak dingah lungrual zet ih hmalaknak kan neih a si ahcun a ṭhami rahsuah pakhat cu a um tengteng ding. Midang Asia ram hruaitu pawl dinhmun in Asia pawl ih kan colhsan lawkmi Myanmar ram sung rualremnak hnaṭuan pawl cu a thar thawh in lamzin a phunphun hmangin fehpi dingah le kan zuampi pawlkom pawl thawn khal hmaiton ih thurelnak tuah dingin lungkimnak nan neih ding khal ruahsannak ka nei. Cuih tlunah hi hnaṭuannak le hmalaknak pawl hi a rualremmi tonsuahnak hrang a thupimi si thei ding khal in ruahsannak ka nei. Kan ke karbak pakhat hi a fate zet. Cuih pehtlaihawknak lilawn khal a siat ol zet nain rualremnak thuhla a siat ol zetmi lilawn cu a kau zetmi pehtlaihawknak lilawn hnakin a ṭha sawn, tiah May ni 26 sun Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi an tuahmi thurelnak ah ASEAN Chairman Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim cun a sim. Hrilawknak thu thawn pehpar aw in a hnahnih kan rak neihmi dan le duh hman rel hrih loin komkhawm awk theinak, rualremnak thuhla rel ding khal tampi a um lai, tiah Malaysia ramdang pehtlaihtu Minister Mohamad Hasan cun a sim. Caan ṭha a um a si ahcun a ra lai dingmi June thla sungah ASEAN Chairman Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim cu Myanmar ram ih tlawn a tum, tiah ASEAN thuthang cun an phuang. Israel ih bomb thlakmi ah Palestine mi 54 an thi. Israel ralkap pawl in Gaza khuapi sungah nasa zetin raldonak vanzam thawn bomb an thlakmi ah Palestine mi le sa minung 54 hnakin mal lo an thi, tiah Gaza khuapi sung ih ṭuanvo neitu pawl cun May ni 27 zanlam ah an sim. Palestine harhdamnak zung pawl ih an sim dan vek a si le Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bomb an thlakmi sung ih nunnak liamtu pawl hi inn le lo nei nawn lo, innsang innsang ih umhmun an khuarnak AI Jarjawi tlawng inn ah a si. Bomb thlakmi sungah minung 35 hnakin mal lo pawl cu a hmun ah an thi cih. Nunnak liamtu sungah nauhak khal an tel ih nunau mi mipa ti man theih nawn lo, meisa kang ruang ih vutcam cangmi khal an um. Cuvekin Gaza khuapi saklam hmunram Jabalia ih inn pakhat cu Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bomb an thlak ih cumi ah minung 19 an thi bet. Hi thu ah Israel ram pawl cun May ni 27 zanlam tiangah zianghman thusuahnak an tuah hrih lo, tiah AI Ahli sizung ih director cun a sim. Hi thu ah Israel ram cun kan ral a simi Hamas ralthuam kai pawl ih umhmun khuarnak kan kahmi a si. Hamas ralthuam kai pawl cun hrawkhrawl zetin tualsung mipi pawl cu ralphaw ah hmangin cangvaihnak an tuah. Tualsung mipi pawl cu hmun himnak ah ṭhawn aw thluh ding ih thu kan pek zo ruangah hi bomb kan thlaknak hmunram hi tualsung mipi pawl umnak hmunram a si lo. Raldonak vanzam thawn ṭum hnih bomb kan thlakmi hi a liamcia zarh hnih sungah Gaza saklam hmunram ih do awknak kan fehpi hnu kan hmalaknak pakhat a si. A liamcia nazi 48 sungah Gaza khuapi kan tum ram hmun 200 tlunah do awknak kan fehpi thei. Tufangah Hamas ralthuam kai pawl cun netabik America ram pawl ih thusuahnak an tuahmi kahcolh thu ah lungkimnak an nei tiah kan thei. Asinain kanih Israel cun kan ral a simi Hamas ralthuam kai pawl ih ralphaw in kaihmi kan mi le kan sa pawl an thlah lo ahcun pehzom in do awknak kan fehpi ding a si, tiah Israel lam ih an sim thu BBC thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.